И видзӧг, и баситчантор. Важысянь марийечьяс та могысь вӧдитчисны вӧччӧдчанторъясӧн. Быдпӧлӧс сикӧтш, исерга да вӧньяс. Найӧ тшӧтш висьталісны и нывбабалӧн семья кост олӧм йылысь. Тшӧкыда тайӧ мичмӧдчанторъяс вылӧ ӧшлылісны эзысь сьӧм пасъяс. Марийечьяс эскисны, мый та отсӧгӧн позьӧ вӧтлыны омӧльясӧс. Йӧзкостса вӧччӧдчанторъяс йылысь тӧдӧмлунъяс видзӧны и талунъя кужысь вӧчасьысьяс. Важ баситчанторъяс да найӧс выль нога вӧдитчӧм петкӧдлісны «Созвучие веков» этнофорум дырйи, мый муніс Марий Элын. Вӧчан ногыс важа, материалъяс выльӧсь. Звениговскӧй йӧзкостса кужысь йӧзлӧн керкаын уджалысьяс вӧчӧны стилизуйтӧм баситчанторъяс. Быд вурыс, быд ичӧтик сикӧтш моль пысалӧны важ ног. Тадзи пӧль-пӧчьяссянь кольӧм важ кӧлуй юкӧнъяслы позьӧ сетны мӧд олӧм. Все изделия делаются долго, скрупулёзно. Ставыс тайӧ вӧчсьӧ дыр, надзӧн. Миян став уджас пыртӧма марийскӧй вышивка. Студияӧн веськӧдлӧ Майкова Надежда Евсеевна. Сійӧ Россияса культураын заслуженнӧй уджалысь. И буретш сійӧ велӧдіс миянӧс бура уджавны. Марийечьяслӧн вышивкалы быть колӧ лоны шыльыдӧн да веськыдӧн. Ни ӧти гӧрӧд мед эз вӧв. Та кежлӧ пыр колӧ лоны дасьӧн. Морӧс, юр да голя вылӧ ӧшӧдан мичмӧдчанторъяс. Этнофорумӧ пырӧдчысьяс петкӧдлісны ассьыныс семья пытшса чукӧръяс, мый колис налы ыджыд мам да пӧчьяссянь. Римма Зайцева Советскӧй районысь баситчанторъяскӧд ӧттшӧтш вайис и марийскӧй орнаментӧн мичмӧдӧм шапка. Тані быд ичӧтик петля да вурыс вӧчӧма, медым видзны, дорйыны пусть чужӧм кагаӧс. Перым кытшысь воӧм марийечьяс вайисны нывбабалысь юркышӧд. Такия. А нӧшта праздничнӧй, быдлунся да весиг тунасян вӧньяс. «Созвучие веков» этнофорум чукӧртіс киӧн вӧчасьны кужысьясӧс Россиялӧн некымын регионысь: Марий Эл, Мордовия, Чувашия, Башкортостан, Киров, Улыс Новгород, Свердловск обласьтысь. Народные традиции. Йӧзкостса оласног да тӧдӧмъяслы быть колӧ аддзыны ин и локтан кадӧ, и талун. Ставыс, мый миянлы дона, колӧ видзны. Мастер-классъяс вылын гӧсьтъяс видлісны кыны горнӧй марийечьяслысь вӧнь да нинкӧм. И весиг пасьтавны важ ног вурӧм костюм. Форум вылӧ воис и «Битва экстрасенсов» уджтаслӧн финалист Ангелина Изосимова. Сійӧ пасйис, мый марийечьяслӧн культуралӧн аслыспӧлӧслуныс сійӧс шемӧсмӧдіс. Хотелось бы, чтобы о истории марийского народа в России узнали бы побольше. Окота, мед мари войтыр йылысь унджык йӧз тӧдісны. Ме эськӧн вӧчи ставсӧ марийечьяслӧн история да кӧлуйӧн паськыда тӧдмӧдӧм могысь. Колӧ пасйыны, мый тайӧ форумыс мунӧ коймӧдысь нин, и сиисны сійӧс йӧзкостса костюмлы. Кольӧм воясӧ мастеръяс висьталісны да петкӧдлісны, кыдзи видзӧны традиционнӧй юркышӧдъяс да шовыр кафтанъяс. «Созвучие веков» — тайӧ важ да ӧнія олӧмъяслӧн паныдасьлӧм. Котыртысьяслӧн кывъяс серти, марийечьяслӧн баситчанторъяс — культуралӧн торъя пласт, и быд войтырлӧн эм обряд нуӧдан аслыспӧлӧс кӧлуй чукӧръяс.